Phai di, tini yo chung Isor ni kautma no tini yo chung uchih chung khnalai phi na. Tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai naima khe, Sunday school chraiha rao ni baoh panda wo, akhe joto chung khathoi ye tongnai rao baoh panda wo, akhe bo short khe se tini yo bo Isor ni kautma no chung khnalai nai. Ar mi joto chraiha rao, tini yo chung si ye tongnai nangmo Sunday school chraiha rao baoh panda wo ang bises khe ang samchu ou. Tini chrai phang ching yo tini yo chung Isor ni kauthai no chini khaphang wo chung chungphlai ye si ye tongmo khe, Isor no pho tini yo chung bari khe mkha rikhouh nai hing ye asa khe ou. Ar mi Israel rao ni raja songmo ma ni kautma no se tini yo chung sa ye khnalai nai. Bera mruhnaiha chlabsa hingmo ma ni kau. Akhe bo chung mai ou, Dophaima Samuel, bsung 16ma mtang 1 manching yo 13ma, bo no se tini yo chung nailai nai. Bo khe phai di chung khnalai na, short khe se chini chung salai nai, chrai rao baoh panda wo. Isor se Saul no Israel ha rao ni poila raja khe saikhouh ye la ha. Himba somoi lai dei, lai dei, raja Saul Isor ni kau la ya ong thanng ha. Bodei ongmo Isor bari khe chayag ya ong ha. Bung Saul no naikhlai ha, akhe bini duari Samuel no sa ha, Taoh le Israel rao ni baoh wo raja kta nang ha, hing ye. Samuel Bethlehem para wo thanng ha, bung Jesi ni bsala khrouhsning no malai ye ha. Brao joto se nai ye le, chla kaham akhe phainang sei. Himba Isor brao no sai ye la ya. Isor le brouh ni bkha no se nai ou, saohdu no le nai ya. Are ong khe, Jesi bini bsala chraithaohha no la ye yagnai brouh hoih ha. Arphuh Dayud khe bera no mruh ye tong mi, Samuel duari bung no nuh khe Isor sa ha, Bung só se Isor sa ha. Are ong khe, Dayud no abo Isor ni brouh Israel ha rao ni raja kta khe sung yag ha. Dayud no Isor bai saikhouh ye la yag ha, bini brouh rao no tuithe yag naima ni baoh ye. Are mi tini yo chung khna ha bo Isor ni kauthai. Tini chung Sunday school ni chraiha rao chung joto si ye tongnai nangmo. Poila wo khe Saul no raja song ou, abo ni pai khe Dayud no se raja song ou. Tini yo chung ro nuh ou, poila khe Saul Isor ni kau la ya ong ye se Dayud no se Israel rao ni raja song yagmo. Tini chung Sunday school ni chraiha rao chung joto chung si nai. Bo Isor ni kautma chung khnamo ni deing yo. Are mi Isor le brouh rao ni saohdu, akhe hammo ma, akhe rungmo ma no le nai ya. Himba Isor le tma hing saphi, no nai ya, himba bkha no se nai ou hing ye se Isor le bung le sa ou. Are mi tini chung joto chung si ye tong na. Sasaoh ni rungmo simo ma no to ri ya mani, himba Isor ni thing yo se chung sasaoh chung chini bsaoh no chung rimai nai hing ye chung sa ou. Are mi John wo pho chung nuh ou, Nrao le ang no nai ye lam ya, himba ang se nrao no saikhouh ye la, hing ye Isor bung sa ou. Are mi bo Isor ni kautma chung the the ni khnamo. Chung joto ni sahka wo Isor kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.